Ухтаса музейын воссис «Ичӧтдырлы 100 во» экспозиция. Сійӧ висьталӧ, кыдзи вежсисны чачаяс сӧвет кадсянь ӧнія лунъясӧдз. Выставкаысь позьӧ аддзыны кыдзи пилипызь тыра ошъясӧс, сідзи ворсан приставкаяс. Сӧвет кадся аканьяс, неваляшкаяс, жӧстьысь машинаяс, оловяннӧй солдатикъяс. Орччӧн челядьлы газет-журналъяс, пызан вывса ворсанъяс, 90-ӧд воясся ворсан приставкаяс. «100 лет детства» выставка восьтісны Ухтаса музейнӧй комплексын. Петкӧдлӧма, кыдзи страналӧн историяын вежласисны челядьлӧн ворсанторъяс. Том йӧз вермасны аддзывны да тӧдмавны олӧма йӧз йылысь унджыктор. Мне очень хотелось показать ребенку. Меным окота вӧлі петкӧдлыны кагалы ассьым челядьдыр, менам мамлысь. И зэв нимкодь, кор суныштлан челядьдырся кадӧ, быттьӧ ме волі 80-ӧд, 90-ӧд воясӧ. Таын и выставкалӧн подулыс. Быд локтӧм морт ачыс вермас висьтавны аслас челядьлы экспонатъяс йылысь, кыдзи вӧчис Олеся Савинская. Сыкӧд тшӧтш музейӧ локтісны 19-ӧд школаса лунся лагерын шойччысь челядь. Историясӧ петкӧдлыны заводитӧны 1927-ӧд воын челядьлы снимайтӧм фильмсянь. Музейса уджалысь висьталӧ материалъяс йылысь, мыйысь вӧчлісны сӧвет кадся ичӧт войтырлы чачаяс. Первые материалы, конечно, для производства игрушек — это те же самые натуральные, то есть дерево, ткань, либо, например, та же самая вата. Из ваты можно было достаточно просто сделать игрушку, пропитав ее клейстером. Странаын кыптісны выль производствояс, лоисны и выль материалъяс. Резина, жӧсть, полиэтилен, целлулоид. Бӧръяысьыс вӧчлісны неваляшкаяс. 19-ӧд школаса педагогъяслы эм мый содтыны: неваляшкаяс эз сӧмын пӧрлыны-сувтлыны, но тшынӧдісны сьӧд тшынӧн, кор ӧзтывлісны. Абсолютно все знакомо. Дзик ставыс тӧдса. Со тайӧ неваляшкаясыс. Зонкаяс ӧзтывлісны найӧс, а ми тшӧтш ӧзтывлім. Сьӧд тшын вӧлі петӧ. Нывкаяс радейтлісны жӧ тайӧс ёна вӧчны. Ухтаса музей вермис бергӧдлыны локтысьясӧс челядьдырся кадӧ. Ворсанторъяс отсалісны лоны педагогъяслы да челядьлы, бабъяслы да внукъяслы лоны матынджыкӧд ӧта-мӧд дінас. Чайтсьӧ, татшӧм выставка лоас традицияӧн. Подобная выставка уже когда-то проходила в историко-краеведческом музее, называлась она «Ретро-игрушка». Татшӧм сяма выставка коркӧ вӧлі нин музейлӧн история юкӧнын. Шусис «Ретро-игрушка». Ӧні ми шуим вӧчны паськыдджыка, унджык предметӧн, чайта, лоас быдвося. Волыны выставка вылӧ, аддзывны чачаяс, аканьясӧс, кодъяслы ми радлім ичӧт дырйи, тӧдмавны унджыктор сы йылысь, кыдзи ворсісны миян бать-мам, пӧльяс да пӧчьяс, позяс юнь помӧдз.